Beki sän te burda oturacan da bän sana soracam soruş. Sän te burda terilecän, bakarsın. İi, haydi diişelim. Ya sölä şindi bana, kimä siz işleysiniz? Ardımızda biri durmêêr. Globalnıy zagovor yok, korkma, korkma. Ne soy religiyasın sän? Aa, hepsi isteer bunu bilmää. Sän popazsın mı? Kim sana verdi bu hakı, ani sän Bibliyayı annadasın başka insannara? Sän günah yaptın mı yaşamanda? Bir dostum bana dedi: İlka, siiredärim podkastları da, ama söleyim sana halizdän, bän hristian ateistim. Nicä ölä? Bän diil. Hristian ateist. Sän nasıl söleysin deyim. Sän istämeersin bir partiya yapmaa, bir hristian partiyası? Bak, ne islää fikir, yapmaa bir hristian partiya. Dostlar, yazılın bu kanala, gireceeniz o partiya. Dur, nasıl olaydı? Bän sana söleyecäm, ani это шутка, naş. Siz istärseniz gelmää burayı yazmaa podkast İlyaylän, var nicä yazasınız, var Dilgözel, var nicä geläsiniz, konuşasınız burada. Bakın, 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 kim geldi bizim podkastımıza. Benim kardaşım İvan Karaseni. O da bir üüredici. Boba, meraklı bir adam. Halizdän pek meraklı, da bän hazırladım ona zor soruşlar. Ya durgun, durgun, durgun biraz. Sän her zaman sorêrsın soruşları başka insannara. Sana pek az sorêrlar soruş. Beki sän te burda oturacan da bän sana soracam soruş. Sän te burda terilecän, bakarsın. İi, haydi diişelim. Haydi diişelim. Ya sölä şindi bana, kimä siz işleysiniz? Neçin bunnar hepsi açtınız burada bu proekti? Nasıl proekt bu? Bu biricik proekti diil. Benim hem benim dostum Saşa Kapaklının proekti bu. Bizä, fikirimizä geldi bu ideya. Taa var, te sän varsın, hem dä taa var bir çocuk, Mişa onun adı. Da biz barabar düşüneriz, nicä yapmaa, nasıl yapmaa. Biz görärdik, ani gagauzça derin filosofik işlär için, hem inan için, evangeliya için, moral prinţiplär için az iş var. Bizim halkımıza deyni, türk halklarına deyni. Da o işi biz düşündük yapmaa, bölä işi. Bölä ardımızda biri durmêêr. Globalnıy zagovor yok. Korkma, korkma, korkma. Hepsi gördüünän bir şey eni internettä, hemen düşünmää, kimin bu politikası, nasıl, kim durêr onnarın ardında, nasıl oligarh, nasıl kuvet. Korkma, yok bir şey, biri durmêêr, Mişa da durmêêr. Te isteerim sormaa halizdän, naş sän beenmeersin senin podkastlarında. Hep bir annadêrsın, ani isläämiş hepsi, hepsi dooru, hepsi ii. Naş sän beenmeersin senin podkastlarında? Naş hepsi ii, annamadım. Te şindi annadêrsın, ani hepsi isläämiş, ani te bu senin kafana gelmiş, taa başka çocuklara, ani yardım edärmişlär. Nasıl hepsi problemalar var podkastımızda? Diil ani problemalar. Ne sän beenmeersin, te bir iş var nicä annadasın. Bizim kanalımızda mı ne beenmeerim? Da. Bän var nicä alaydım kendim için. Ze çocuklar, kiminän biz bilä bu işi yapêrız, hem taa var taa genç çocuklar, kızlar, kim hep isteerlär üürenmää bizdän, ne biz yapêrız. Bän, onnar hepsi pek, pek islää iş yapêrlar. Bän var nicä alaydım kendim için. Bän kendimdä beenmeerim, ani bendä sıkça az disţiplina. Bu haliz bizim bir gagauz kalitemiz, harakteristikamız. Az disţiplina. Te bän yapêrım plan. Te büün var o işim, bu işim. Hem dä bän lääzım te podkasta lääzım hazırlayım bunu, lääzım yapayım bunu, lääzım düşüneyim bunu, buluşayım bununnan. Te bizim bu İi Çoban kanallan baalı. Da açan ii etiştirmemişim, dostumnan kofe içmişim, annêêrsın. O zaman, açan lääzımmış işleyim burada. Da sora toplanêr iş bir tepä, da sora sıra geler gecäylän onu yapmaa, annêêrsın. Te bu işi bän beenmeerim kendimdä, ani az disţiplinam var. Bakılsa, bizim bütün gagauz halkımızda bu var problema. Da biz kendimiz sayı onu var nicä çözelim. Burada beklemää däducu, ani gelecek bıyıklı dädu da burada bir poradka yapacek, diil lääzım. Dooru söledin, ani lääzım çekettirmää kendindän. Da kendi saadını koymaa o erä, neredä taa önemli. Ani olsun deyni bir şey taa ii hazırlanmaa için, ani başka işlär. Ani diil, ani bölä, ani kofe içmişin kiminnän, sän durmuşun lafa, sora bakêrsın, toplanmış bir araba iş, da etiştirämeersin bir şey. O prosta, ani bizdä az disţiplina, ama bir taraftan bu bizim naţional harakterimiz, ani biz insannan sıcak, yakın baalantıları üüsek uura koyêrız. Taa üüsek uura, ne kadar işleri. Da bu bir taraftan bu da islää, bu da gözäl bir iş. Ani sän insanlan dostluğu, te o sıcak konuşmayı, nicä türklär, te o sıcak lafı, sän o saatin pek önemli. Da bu da... Yok bir şey, işlär bekleyecek. Sora iki gecä uyumayacam, yapacam o işi. Sora bir afta kendimä gelecäm. Ama te şindi bu moment baa önemli, bu insannan annaş lafetmää. Bu işi, nicä demää, te ölä isincä varız. Bu türklerdä dä bu var. Bän Türkiyeyä gittiynän şaşardım. Hep çay, çay, çay. Saat 1-2 gecä olmuş. Hep sohbet, hep konuşma, hep çay. Bizdä gagauzlarda da bu var. Dedikçä bu diil bir prost iş, ani çok iş toplanêr da sora lääzım iki gecä uyumasın, sän dedin. Beki o islää, ani toplanêr çok iş da sän var nicä iki gecedä yapasın o işleri, ama sän ilk tarafa koyêrsın adamı, kişiyi. Da. Ve sän isteersin onu tanımaa tazedä, kofe içmää onnan, nicä türklär, biraz annamaa, neylän o yaşêêr. Beki var nicä yardım edärsin ona bir şeylän, beki şindi o isteer, ani sän yardım edärsin ona. Da. Te Zapadta kultura taa pek, onda taa çok disţiplina, taa çok hep her şey erli erindä. Hem orada akţent iş olsun. Te iş, lääzım onu yapasın. Yoruldun, yoruldun, bıktın, bıktın, bıkmadın, iş lääzım olsun. Bizdä taa çok akţent, ani baalantı, insan küsmesin. Baalantı olsun, dostluk olsun, te ölä te duyma, atmosfera olsun da. Te ne yapalım? Sorayım taa bir soruş. Nesoy religiyaysın sän? A, hepsi isteer bunu bilmää, hepsi sorêr bana. Bän geeri sorêrım, sän nicä sanêrsın? Bän musulmanım mı? Ba, bir söleer, bakılsa, sän musulmansın. Bir çocuk bir Komrat içindä, durguda. Benim interes programalarım, bakılsa, sän musulmansın, deer. Sän var mı siirettin benim programalarım? Deer, gördüm seni TikTokta. Bän deerim, sän gördün, te ölä dä çevirdin ileri dooru mu? Osaydı incelää siirettin birkaç videoyu mu? Beki o siiretti musulman kanalda seni. Da sandı, ani sän musulmansın hep. Bir podkastı makar siiredecek çeketmedän bitkiyädän, ya da bir videoyu, bir, iki, üç videoyu siiredecek, annayacek, ani kimim bän. Bän hristianım. Bu en önemli. Severim Allahı, isteerim izmet etmää ona. Bän inanêrım Üçlü Birlää, Bobaya, Oola hem Ayoz Duha. İnanêrım, ani var göklär, var cendem. Okuyarak Evangeliyi, Bibliyayı, bän bu işleri görerim. İnanêrım kliseyä, ani klisä o pek önemli, lääzım gitmää kliseyä. Başka inancı insannarlan toplanıp da o yardım eder bizim inanımıza büümää. Ama hepsinä interes, kimsin sän? Ya sölä bana, kimsin sän bä? Pravoslavnıysın mı, baptistsin mi, subbotniksin mi, katoliksin mi, bilmeerim kim. Hepsi isteer bilmää, kim bän, da te bu işi bän sölämeerim. Şindi mi sölämeyecän? Bän hristianım, bu en önemli, bu temel, annêêrsın. Bu temel. Hristiannıkta, istoriklär nicä yazêrlar, teologlar, var üç dal: var ortodoks inanı, pravoslaviye, var katoliklär dalı, hem var protestant dalı. Ama onnar üçü dä hristian sayılêr, üçü dä inanêrlar Bibliyaya da. Bän lafederäk insannarlan, bän lafederim diil te o üç dalından birinci. Diil te o işlär için, ne ayırêr katolikleri ortodokslardan, pravoslavnılardan ya pravoslavnıları protestantlardan. Ama bän lafederim temel iş, Bibliya için. Bän, nicä bän söleerim, ani bän hristianım, zerä ilk insannar, kim inanardılar İisus Hristosa, apostolları. Antiohiyada insannar, onnar deerdilär kendinä diil katolik, diil pravoslavnıy, diil protestant, diil evangelskiy hristian, diil bilmäm ne. Onnar deerdilär kendilerinä hristianin. Antiohiyada ilki. Zerä onnar te gidärdi o yoldan Hristozun ardına. Da başkası onnar ölä başladı sölemää onnarı. Da bän savaşêrım olmaa te ölä hristian, okuyarak Bibliyada, te niceydi hristiannar ilk asirlerdä. 100, 200, 300 yıl te açan te Hristos geldi bu erüzünä da te o zamandan sora. O işi bän birinä, bir dä hristian inanına karşı diilim. Bän lafederim o işlär için, ne baalêêr hepsini. O işi pek çoyu, popazlar da koyêrlar layk, repost yapêrlar benim videolarımı, yazêrlar bana, islää iş yapêrsın, dooru söleersin. Zerä bän lafederim hem söleerim o işleri, ne yazılı Bibliyada. Bän te klisedän aldım satın Bibliyayı, onu okuyêrım. Ona görä te podkast yapêrım. Bu alem pek dooru. Dostlar, biz dä bakasık bu kanalı da sorasık kendimizä, kim o İlya? Sanêrım, ani var nicä halizdän söleyelim, ani o hristianin, ani o gider Hristozun ardına da isteer koymaa temeldä Hristozu. Bän ölä annadım, ölä mi? Da, da. Elbetki. Hem bän, hristian o insan, kim inanêr İisus Hristosa. Hem bän istämeerim, bän şindi çekedäsiyim sölemää, te bän böläyim, te bu denominaţiya, bu hristianlıın dalı, ozaman öbürlär hepsicii başka istämeyeceklär bakmaa, a, bu bölä. Da o işi bän şindi lafederim o işlär için, ne toplêêr, ne birleştirer hristiannarı. Diil o işlär için, ne çekiştirer hem konflikt yapêr hristiannarın arasında. Ama o işlär için, ani toplêêr. O Bibliya, Evangeliya hem te o temel ilk, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci dünnä ekumenik konsulların, konsulosların prinţipları. Вселенские соборы, да, решения, да, первых Вселенских соборов. Biz girdik bölä derin biraz bu tema, hristiannık için. İsteerim sormaa. O işi dä hiç o bana yarattık, derinä girmää. Te onuştan isteerim. Burlan. Onuştan isteerim sormaa sendän. Sän popazsın mı? Hem kim sana verdi bu hakı, ani sän Bibliyayı annadasın başka insannara? Ölä nicä te sän düşüneysin. Zerä sami popazlar var, nicä annatsın, a sän naş popazsın? Da, islää bir soruş. Bän üürendim seminariyada. Da. Popaz seminariyasında? Da, da, seminariyada. Bogosloviye seminariyasında bän halis magistr bogosloviye. Bän aaraştırardım Bibliyayı derindän kendim dä. Taa student olarak, taa üüreneräk filologiya uurunda Rusiyada, literaturayı okuyarak, klasika literaturasını, bän Bibliyayı da aaraştırardım, ama sora bän gördüm, ani bana lääzım taa çok, taa derin bilgi, spesifik bilgilär. Kilisenin istoriyasından, Bibliyadan, germenevtikadan, gomiletikadan, eski grek dilindän, urum dilindän, eski çıfıt dilindän, ani Bibliyayı taa derindän annamaa. Bu halizdän pek, pek meraklı, pek interes bir iş. Da bu bana yardım eder bu podkastlarda, hazırlanarak hem cuvap vereräk insannarın soruşlarına, bu üürenmäk, ani bän üürendim seminariyada, bana yardım eder. Taa isteerim sormaa. Sän deyäsin, üürenmişsin teolog, ani bu seminariyada, da, popaz uurunda, bogoslovskiy seminariya. Bogoslovskiy, nicä deerlär rusça. Sän taa neredä üürendin? Gidelim biraz geeri. Te bu yaşamandan gidelim biraz geeri senin yıllarına. Ne bitirdin sän, ne uurda üürendin, ne istedin olmaa da, olmadın beki. Şkolada, lisey Gaydarcı Komratta bitirdim, hem muzikalkada üürenärdim, muzıka okulunda, pianinoda. Bän istärdim istorik olmaa, istärdim, sora stomatolog olmaa istärdim, bilmeerim ne, ama kararladım filolog olmaa. Literaturayı zerä pek sevärdim. Bendä pek, pek islää üüredicilär vardı literaturada. Varvara Semönovna Surovtseva hem Egupova Lidiya Georgievna. Yaşêêrlar mı taa? Da, Varvara Semönovna geçindi artık, ama Lidiya Georgievna Egupova taa yaşêêr. Pek islää üüredicilär, bän onnarı beenärdim. Da onnar o kadar da bana sevdirdilär o literaturayı, gösterdilär onun gözelliini hem derinliini. Bän istedim üüredici olmaa. Hem dä evdän taa ana-boba okuyardılar çok kiyat. Küçükkän bizdä televizor yoktu, sän bilersin bunu. Televizor yoktu da ana-boba televizorun erinä, ne yapacan? Avşamleyin vakıt var, dışarıda artık karannık, uyumaa taa istämeersin. Ne yapacan? Kiyatlar var, polka dolu kiyatlan, ana-boba okuyardılar. Alêrsın kiyat, okuyêrsın. O iş, bän kararladım, bendä dä evdä televizor olmasın. Ama hadi. Neredä üürendim? Rusiyada universitettä, Bryansk universitetindä filologiya üürendim. Kırmızı diplomlan bitirdim onu, beş yıl. Sora Academia de Administrare Publică, Академия публичного управления Kişinövda, magistratura, uluslararası baalantılar, международные отношения. Zerä düşünärdim diplomat olmaa. Bän pek beenärdim halklararası baalantıları aaraştırmaa. Ama sora diişti plannarım. Annadım, ani istämeerim politika uurunda hem diplomatiya uurunda büümää. Sora üürendim Dunărea de Jos universitetindä, Galaţ, Rumıniyada, rumın kulturasını hem dilini. Burada Komratta o universitetä gelärdilär profesorlar, biz burada üürenärdik. Çoyu burada Gagauziyadan hep üürenä. Taa islää nicä dä moldovanca, rumınca lafetmää. Hem dä dördüncü te neredä üürendim, o seminariyayı. Teologiya seminariyasına. Da. Sän Rusiya tarafında üürendin, olacek Moldaviyada üürendin, Rumıniya tarafından geldilär, Evropa, üürendin, da, da. Evropada. Evropa, Moldova, Rusiya. Hem Türkiyedä dä kurslar üürenärdim, birkaç ay kurs üürenärdim. Te, nicä demää, te biz gagauz kimiz? Evropanın, Rusiyanın, Türkiyenin baş eri arasındayız, nicä demää, çatrakındayız biz. Dooru. Te bän o erlerinä dä üürendim. O işi bän onnarı hepsini sayêrım, herkezinä var er canımda. Ama ne dooru, ne yannış, herbirin kulturasında, dünnä bakışında, mirovozreniyasında bana yardım eder görmää Bibliya. Getireyim sa aklına ta. Sän küçükkän sport uurundan ta biraz çalıştın. Zanaatlandın mı, ne demäk? Açan İlya küçüktü, o asadı bir turnik, bilmeerim, nicä gagauzça olacek. Nicä gagauzça turnik olacek? Bilmeerim. Sän filologiya bitirdin. Bän açan bilmeerim ne sölemää, söleyim. Siiredicilär, yazınız komentariya, kim biler. Siiredicilär, yazın komentariya, ani İlya bilmeer. Hem üürenäsin ta. Hem yazın nicä dooru olacek turnik, biläsiniz. O astı te o turniyi kapuya, kapunun başlayana. Da çekedärdi gerilmää o turniktä. Pervazlarda, aha. Pervazlarda. Da çeketti gerilmää o turniklerdä. Hem dä oynadı pianinoda da. Birazçık zor, ani hem sport tarafından uurlaşmaa, hem dä pianino tarafından. Sölä, naşey oldu temel, ani sän ayırdın bu yoldan gitmää kendi yaşamanda? Ayırmadın sport deyecez. Ya da ayırmadın, bilmeerim, muzıka. Sän istädin muzıkada olmaa. O oynadı. Bän sizä söleyecäm, sekizä, dokuza saat gündä pianinoda. O pek çok. Şişärdi şindän sora benim dä kafam, mamanın da, papanın da kafası. Ama o koyduydu plakat, her erdä astıydı portret Louis Armstrong. Gecä kalktıynan biraz korkmaa var nicäydi. Kara adamnı. Kara adamnı göräsin gecä yarısı. Bölä yaşadık İlyaylan. Naşey oldu temel, ani sän te ayırdın bölä gitmää bu yoldan. Ama diil muzıka tarafından, hem diil, deyecez, sport tarafından. Sport bän dä güreşlän zanaatlandım. Universitetä üürenäkana beş yıl, hem ta liţeyda da üürenäkana iki yıl. Kim oldun sän? Medal var mı sendä? Rusiyada bana verdilär КМС по вольной борьбе. Cidden, o oblastta olasın orada üçüncü ya da ikinci, sa vererlär. O diil pek üüsek uur. Bän olmadım, istämärdim dä olmaa profesional güreşçi. Ama bän beenärdim güreşi. Nu, gagauzlarda bu halk sportu. Zanaatlanı beenärdim. Bän ama universitetä üürenmeyi dä koyardım üüsek uura. O işi bän bir kerä gündä trenirovkalara gidärdim sahi. Ne zaman зарядка var sabaalän hem dä trenirovka. Sän halis profesional istäsin olmaa, sän lääzım 100 proţent o işä verersin. Üç trenirovka da sendä lääzım gündä olsun, зарядкаylan bilä. O зарядка da kocaman bir trenirovka gibi. Yeersin dooru, ne istärsän, cidden, verilämeyecän başka uurlara çok, halis profesional istäsin. Ama bän beenärdim güreşi, o bana yardım etti, bu ta adam tölä olmaa. Bendä halis ideal vardı. Воин-поэт, воин-поэт ya da рыцарь-поэт deyni, Nikolay Gumilev hep o da tölä şindiki zamanın рыцарь-поэti gibi. Da o işi bän istäm te sport da öndä olsun, kaavi güüdä, hem dä olsun benim canım olsun duygulu, fikirim olsun zengin, da bän te ölä bendä ideal vardı. Bir elimdä kiyat, bir elimdä sport ya da ganteli bir şey. Te ölä, ani baalantı olsun. Diil nicä şindi. Ya sän kaçoksun, ya da sän oçkarik botaniksin. Bän beenärdim baalamaa. Bän ta küçük yaştan beenärdim baalamaa o işleri. Ne insannar ayırêrlar. Bän beenärdim onnarı baalamaa. Antik filosoflar da halizdän bölä düşünärdilär, diil mi? Da, dooru, onnar da ölä. Ama bän, tabii ki, bän olmadım büük uurda o işlerdä, ama bana yardım etti hep o, biraz, cidden, geliştirmää kendimi. Muzıkayı da, o işindä yardım eder bana. Açan isteerim fikirimi enilemää, biraz relaks olsun ya da eni ideyalar lääzım gelsin. Ya da lääzım bir pauza alayım, oturup pianinoda çalayım, ya da произведениеlerini, muzıkayı ne bän bilärdim çalayım, ya da improvizaţiya yapêrım da, oynayarak düşünersin, eni fikirlär geler. Durgunêrsın, dua edeysin Allaha, sora genä çalêrsın pianinoda. David ölä psalmlarını yazardı, muzıka yaradardı, dua edärdi ölä. Yani söleerlär, ani küçük Ama anaya bobaya şükür, onnar muzıka okuluna yolladılar. Onnar brakêrdılar sport zanaatlını. Bu iş onnara şükür. Da. Söleerlär, ani açan küçük uşak oynamış, lääzımmış ona koşmaa klasika muzıkasına. De kafada mozgada var sol tarafı hem saa tarafı. De açan uşacık oynêêr, o zaman bir tarafı sami çalışêr. Ama açan o hem oynêêr hem sesleer muzıkayı, başka tarafı da mozgan çalışêr. Da onnar bir erdä ikisi dä çalışêrlar. Bu bir zor proţes. Angısını sän yok nicä bir erdä bulasın başka. Küçük yaştan taa. Черниговская çok yazêr bu işlär için, işte, исследователь мозга. Ama bän taa annardım, ani insan o diil sade güüdä, o diil sade akıl, ama o taa can da, insanın var canı. Da o da diri. O var nicä aç olsun, var nicä yorulsun, var nicä aalasın, var nicä gebersin, var nicä kurtulmuş olsun Allahın. Da bän 22 yaşında, de ilk olay bendä yaşamda oldu, ani bän inandım Allaha bütün ürektän. O ani analar bobalar isteerlär kimsey olsun hristian ya da vatiz ederlär, dua ederlär küçük yaştan. Sadıçlara vererlär sorumluluk, ani te onnar lääzım büütsün, ani bu uşaa olsun hristian. Bän görerim, ani bu işlär olmalı yardım eder kimseyä. Ama Sana yardım etmedi. Bana yardım etmedi. Hem bän görerim, ani çoyuna da yardım etmedi. Çoyuna yardım etmeer. Sıra geler, ani sän yaşamakta kalêrsın te bu kararın önündä. Da sän lääzım kararlasın. Allahlan mı, Allahsız mı? İnanacan mı, inanmayacan mı? Pişman olacan mı, pişman olmayacan mı? Sän günahkersin mi, osa diilsin mi? Allah olacek mı senin çorbacın, osa sän mi hep hodul-hodul gezeräk kendin kalacan çorbacı yaşamanda da. Sıra geldi, açan zordu baa, Rusiyada 22-23 yaşında, te bu periodta bän pişman oldum, inandım. Başladım Bibliya okumaa halizdän, enidän o bana açıldı. Da o zaman Allah başladı yapmaa şaşılacek işlär yaşamımda. Sän kendin istämärsin gitmää Allahın ardına, seni çeksin 100 dä insan. Sän beki bilecän, ani hristianstvo islää, ani Hristos var, ani İisus var. Ama kendin istämärsin diişilmää halis. Da. Aaramaa Allahı, birisi saa yardım etmeyecek. Kendi Allah da, baa kalsa, o yardım eder, o yaklaştırêr seni bu erlerä, neredä sän lääzım halis geläsin o pişmannaa onun önündä. Kendin. Ama Allah senin için yok nicä pişman etsin. Sän Da, o senin için karar yapsın. Da. Allah yok nicä itirsin seni bu iş. Bän düşünärdim. Te, ana boba isteerlär, bän olayım hristian. Te nicä gagauzlar, ne istärsän. Ama onnar ölä isteer. Durun, bän ne isteerim? Bän, siz te siz islää olsun, ama halis iskreni derindän inanmasın, kimä o lääzım? Sän günah yaptın mı yaşamında hiç? Ölä ayoz lafedeysin podkastlarda hepsin. O sami küçük uşak kanam, deerlär, bän günah yapmışım. Naşey yaptın günah? İi, bän çok günah yapmamışım. Bän düşünmüşüm kimisi prost için. Prost, bän kimisi için, bilmeerim, ruçka çalmışım şkolada. İ bölä günahlar yaptın mı halizdän, ani olsun ne için pişman olmaa? Bän günahkerim, elbetki. Pek çok günahım var. İşlerdä dä, laflarda da, fikirdä Dur, dur. Vardı mı osa var, bän annamêêrım şindi seni. Vardı da, vardı. Elbetki, bän güreşerim onunnan. Savaşêrım, dua ederim. Allah doorutsun, diiştirsin. Ama Sän, bän şindi bir iş. Sän dedin, ani sän pişman olmuşsun. Sän bir sıy pişman oldun iştän sora Allahın önündä. Kaç yıl saadı? 22. Sän 22 yaşındaydın. Sän pişman oldun Allahın önündä, i şindi deysin, sän taa günahkerim şindi, cehennema. Hergün biz yapêrız günah. Hem isteeriz Allah bizi afetsin hergün. Ama bir gün olêr yaşamında ya da bir önemli bir zaman yaşamında olêr, açan sän tersinä dönersin. Şeytana arkannan, şafka, İisus Hristosa, Allaha suratınnan. Da sän konêrsın te o yola, dooruluk yoluna. Da sän ileri gidärdin geniş yoldan cendemä. Ama şindi sän inandın, sana geldi, sän annadın, kimdir o Hristos, ne o ilinnik, благодать. Da sän o kadar da onu sevdin, inandın, ani o öldü senin için kruçta, da isteersin olsun senin saabin, da sän konêrsın te o dooru dar yolcayıza, da o yolcayızda da var nicä kösteklär, düşärsän, ama sän dooru yoldaysın, da sän etişän doorulaa. Da te bendä oldu te o pişman olmak. Grek-yunan dildä ona deerlär metanoia. Переворот, açan senin bütün fikirin diişer. Te bu olay pek önemli olsun, zey. Te bän, te, bizim podkastlarda te bän te bu işlär için söleyim, annêêrsın, zey. Taa çoyu insannar bizdä sanêrlar, ani hristian kulturası hem hristian inanı o hep o. A bän isteerim söleyim, ani hristian kulturasında var pek çok insan, kim deerecek, ani bän hristianım kulturaya görä, halizdän ateist olêr. Benim bir dostum, Komratta yaşêêr, bir dostum bana dedi: İlka, siiredäm podkastları da, ama söleyim sana, halizdän bän hristian ateistim. Nicä ölä? Bän dä: hristian ateist? Sän nasıl söleersin, deyim. Biyaz karayım deysin, o nasıl o? O da te ölä diil. Bän dedim, biz gagauzuz, hepsimiz hristianız. Ama halizdän ne? Haliz te, bän te, realno bän убеждение alayım. Te haliz te neyä bän inanêr, bän ateistim. Da pek çoyunda, bana kalsa, te bu iş var. Da o iş te bu podkast beki yardım edecek kimseyä annamaa. Te bu adam da o kultura hristianı, o halizdän, bu hristiannık o kurtarmêêr. O kultura, o tradiţiyalar. İslää ani bu tradiţiya var. Bizdä cidden bölä gagauz kulturası bölä gözäl, bän beenerim onu. Ama canın kurtulmuş olsun deyni. Sade mancıylan, pomanıylan, koladıylan hem paskelliylän, bu yortular pek önemli hristian yortuları, pek sayêrım onnarı. Ama sade bundan ne? Sän kurtarmayacan canını. Canını kurtaracan, açan gelecän, pişman olacan da annayacan, ani te şindi bän gelerim senin yoluna. Sän beni götür. Taa isteerim sormaa sendän soruş, nicä sormuş senin dostun sana. İlüha, sän istämeersin politikaya gitmää? Bak, kaç siirdici seni siiredär. Sän istämeersin bir partiya yapmaa, bir hristian partiyası? Bak, ne islää bir fikir yapmaa, bir hristian partiya. Dostlar, yazılın bu kanala, girceniz o partiya. Dur, nasıl alaydı? Bän sora söleyecäm, ani это шутка, naş sizdä, расслабьтесь. Bölä iş yok plannarımda. Bu iş için düşünmedim. Bu podkastı, bu kanalı biz yaptık sadece paylaşmaa bizim ana dilimizdä, gagauz-türk dilindä, gagauzlarlan, türklärlän, krımtatarlarlan hem azerbaycanlılarlan. Gagauz halkı için, istoriya için, literatura için hem Evangeliya için, İncil için, nicä ona deerlär. Türklär. Da. Göstermää onun gözelliini, onun dooruluunu, argumentleri, hristian inanını, taa kaavi argumentlerini göstermää deyni. Te bu iş için biz yaptık. Da biz karıştırmêêrız bunu. Kim sınaştı, ani herbir iniţiativadan sora politika geler, burada yok ölä. Sän politikaya gitmeyecän. 10 yıl. Bu kanalı, bak, bu kanalı biz bu işä deyni kullanmayacez. Bän bilmeerim, ne olacek gelecektä, nereyi bän gidecäm, gitmeyecäm. Şindi benim plannarım ölä yok. Ama bu kanalı, hem bu resursları, İi Çoban, podpisçiklerin kanalı, biz bu işä deyni kullanmayacez hiç. Hem brakmayacez kimseyi dä, alem kullansın bu kanalı politikaya deyni. Eer çekedärsä kullanmaa bu kanalı politikaya, отписаться yapın. Siz politikayı annatmêêrsınız, bän annêêrım. Kim ozaman var nicä gelsin bu kanala, da sän var nicä onunnan biraz lafedäsin taa? Zerä çoyu isteer, çoyu yazêr, bän orada görerim komentlerdä hep, ani, bilmeerim, uşaklar da yazêrlar, bakılsa, ani onnar isteerlär gelmää burayı. Ama kim var nicä gelsin, kim yok nicä. Da biz politikayı lafetmeeriz, biz lafederiz taa derin. Bizdä Moldovada partiya büün var, yarın yok. Bu politika adamı büün var, yarın yok, diişer hızlı. İnsannar, insannarın problemaları, zorlukları, soruşları kalêrlar. Te biz te o temeldä. Cidden, insan işleer, üretici. Prezident diişildi. Ne diişildi o üreticinin işindä? Hep lääm işini yapsın, annêêrsın. Te bizim podkastımız hep ölä. Biz lafederiz taa meraklı iş için. Bir şey taa önemli, taa meraklı politikadan. O ideyalar. Hem maanalar, hem inan. Annêêrsın, padişahlar geler, gider. Allah hem Evangeliya, hem Bibliya kalêr 2000 yıl diişilmemiş. Hep ölä. Herbiri var nicä gelsin bizä podkasta. Ama sade cidden olmasın, olsaydı politika ideyalarını burada açık etsin, istetmää, sölemää. Biz türlü kişilär çaarêrız, sportçuları, üürecileri, inteligentleri, türlü ateistleri, hristiannarı, musulmannarı da burada diskusiya yapêrız. Biz kimseyä sölärsän, bu bir laboratoriya, gagauz maanaların laboratoriyası, hem gagauz dilin laboratoriyası. Biz isteeriz göstermää herkezinä, ani gagauz dildä var nicä lafetmää derin, zor işlär için. Da bitsin artık, bitsin, bitsin bu stereotip, ani gagauz dili o sokak dili, piinir satın almaa hem kuzuları güdmää sa, da te zor işlär. Nasıl sän gagauzça onu var nicä ilin sölemää, herbiri var nicä sölesin. Sa lääm sınaştırmaa biraz dilini, biraz sınaşmaa seslemää mediadan. Birazçık okumaa, da laflar bakêrsın, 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 opa, da sän herbir ideyi söleyäbilersin. Da olêr ozaman устойчивый bilingvizm, trilingvizm. Kaavi bilingvizm, kaavi trilingvizm. Açan sän hep ölä islää kullanêrsın iki-üç dili. Te nicä rusça, okuyêrsın, siiredersin, bakêrsın, lafedäbilersin herbir şey. Hep ölä olsun gagauzça da. Annêêrsın? Hep ölä moldovanca, rumunca, işte bizim, moldovanca diil, ölä dä olsun. Moldova, Moldova dili. Annêêrsın? Kaavi iki, a şindi bizdä diil ölä. Şindi gagauz dili bu kadaradan kaavi diil, te bu taraftan, ani herbir ideyi paylaştırmaa. O taa çok ölä bıtovoy uurda, annêêrsın, sokak dili. Da biz isteeriz, olsun modern dil, olsun internettä, olsun gözäl studiyada, olsun derin işlär, olsun filosofiya, olsun teologiya. Dostlar, siz istärseniz gelmää burayı, yazmaa podkast İlyaylan, var nicä yazasınız. Ani sizdä var ideya, derin ideya, var dil gözäl, da var nicä geläsiniz, konuşasınız burada. Bän isteerim görmää sizi başka podkastlarda. Siirektä biz rusçada yapêrız. Taa çok, kaç, 80-90% bizdä gagauzça. Nicä deer türk kardaşlarımız, gagauz türk dili. Ama kimisini rusçada yapêrız. Siirektä. Bän hazırladım birkaç laf. Sän nicä filolog, bän gördüm, ani sän sorêrsın başka gagauzlardan, gelerlär saa burayı, studiyaya, sän sorêrsın hep bir, bitkidä neredäsä, var mı nicä rusçadan gagauzça ona çevirsin, birkaç soruş. Sor. Sorêrım sana. Sorma. Nicä olacek laf rusça человекообразный? İnsana benzeyän. Bu ilin, bän ölä dä sandım. Теплоход. Bilmeerim. Lääm çalıştırmaa, naş теплоход, nicä? Lääm bakmaa, ne o, o olacek bir gemi, ama onun önündä lääm bir şey sölemää, yani, o bir... Parlı gemi. Da, bu türlü motorlu gemi, te bilä. Bilmeerim, burası araştırma, ne olacek, par, da olacek ozaman. Duman gemi. Gemi dumannan bilä. Bilmeerim, lääm açayım sözlüü da bakayım. Da. Bän dä çok işleri bilmeerim. Пылесос. Bilmeerim. Vacuum cleaner, inglizçä söleyeceydim. Kinoteatr. Cinema, inglizçä. Bu bir eni bir realnost, yaşamamıza gelän, o işlär eni laflar kurmaa. Neysä, gagauzlarda adetçä, istoriyada yoktu bölä işlär. Bu eni realnost, значит, lääm olsun eni laf ona deyni. Biz lääm kuralım eni laf. Bän sandım, sän şindi eni laf kuracan, ama bakayım, kuramêêrsın. Herbir yazıcı gerçek kurêr kendi eni laflarını. Te onu bän dä sandım, bu podkastta sän şindi iki laf da yazêrlar. Buzu kıran. Sözlüktä senin laflarını. Ледокол. Buzlu kıran. Da. Yazınız, buzlu kıran, ледокол. Buzu kıran. Радиоприёмник. Hep ölä radio. Radio. Bän bakayım, sizdä burada çok aparat var. Stoykalar burada, Shure firma. Bakayım, masacık almışsınız eni, fidan ekmişsiniz te burada, büyüyä, bilmeerim. Siz çok mu kabledäsiniz para burayı studiya için? Neredän paralar geler? Nicä bu işleer? Ya sölä biraz. Bu kanal o diil bir proekt. O devlet vermeer ona para. Bu organizaţiya diil. Kim siiredä bizim programaları da beener onnarı, ona var nicä yollasın. Bizä yardım etsinnär, bizim kanala. Da kimsä insana yardım eder. Var gagauzlar, kim yazêrlar bizä, ani pek beenerlär da naşey isteerlär yollamaa. Var bir-iki metod, var Patreon bizdä, var PayPal. Da kim isteer, yollêêr bizä para da biz te o paraylan alêrız te bu mikrofonnarı, masaları, başka işleri, ne lääzım, bu programalar çıksın deyni, studiya işlesin deyni. Biz onu onnara kollanêrız. Bizim gagauzlar halizdän, beenärseydi bir işi, o isteyecek yardım etmää paraylan bu işä. Bizim halkımız, te nicä rusça deer, жертвенный, ii ürekli. O çok toplêêr para, ama son ne su işä sana, ani lääzım vermää, sami orayı verer. Kim isteer, var nicä жертвовать te bir işä, ani yardım etsin. Kim isteer, var nicä her ay bizä versin o suma para, ani bu kanal işlesin deyni ileri dooru. Kimisi paraları biz koyêrız te reklama, te bir video gördük, ani pek islää, önemli, gözäl olmuş. Onu biz koyêrız biraz, koyêrız reklama gitsin. Türlü-türlü. Te ölä biz taa baştan, kaç, İi Çoban artık 6 yıl oldu. Taa baştan biz te sade ölä, sade ölä. İlk 3 yıl mı kaç, hiç biricii bir şey yollamêêrdı, vermêêrdi. Sora biz bölä peydalandık ölä. İnan, ani biz halis, nicä deer rusça, серьёзный. Ani biz oynamêêrız. Da te ölä başladı. Biz inanêrız, ani Allah işleer insannarın üreklerindä, fikirlerindä da yapêr ölä, ani bunnar istesin yardım etmää, bu iş ilerlesin, da biz sevineriz buna. Bu pek islää halizdän. Bu biraz var нестабильность bunda, ani на пожертвование. Kimisi deer, naşey olur, sän uzaa gitmeyecän o ne isteerlän. İnsanın ii ürää, i verer, ama neredä стабильность? Kimi kerä var da bölä risklar gibi, biz bilmeeriz, ne olacek 1, 2, 3 aydan sora. Hem neylän biz onu, bunu alacez, te bu çıkmış stroydan, bunu lääzım almaa, bunu lääzım almaa. Ama bu verer, bilersin, bizä ne? Bu verer bizä bolluk. Bolluk. Da, bolluk. Zerä, açan sän kiminsä proektıysın, sän iste-istämeersin, lääzım yapasın deyni. Kim ödeer, o da söleer, naşey yapasın hem naşey edäsin. Açan sän bolsun, te internet, o islää, zerä o ölä bir platforma, neredä herbiri var nicä yaratsın material, ne isteer. Da kim beener, var nicä versin para, harcasın. Da biz sevineriz, ani te bu yapêr bizim kanalımızı te ölä bol. Kim isteer yardım etmää kanalımıza, yazın bizä, biz pek sevinecez. Söleyecez sizä, neyä gitti o paralar. Te şindi bitecek podkast. Sendä olacek bol vakıdın. Bol vakıtta ne yapêrsın sän? Benim var iki uşaam. İnteres, ne yapêrsın? Diil naşey üyesin, ani ya da üyesin. Benim var iki uşaam. Onnarlan oynêêrım, gezinerim, zaman geçirerim, okuyêrım onnarlan. Pianino da çalêrım, kiyat okuyêrım, aaraştırma yapêrım, yazêrım aaraştırma. Dostlarımnan zaman geçirerim. Pek beenerim dostlarlan gezinmää. Çay içmää, kofe içmää, lafetmää. Var nicä sayasın parmaklarında, kaç dostun var? Zor saymaa. Dostluk için bu pek interes bir tema. Dostluk için. Söleerlär, ani varmış dost, taa uzak dostlar, taa yakın hem taa yakın. Hem pek yakın dost. Kendim sayasın, ani bölä yaşamakta var. Osaydı var dost, kimsi sayêr, ani var dost, nicä pek yakın dost, ya da hiç yok dost. Ani taa uzak dostlar, o ne, demeer şindän sora dost. O ne de kişi, nicä, hep yaşayan bir erdä ya da yakın bana. Ama diil, ani bölä pek önemli bir kişi gibi. Приятель gibi. Приятель. Sän nicä sayêrsın? Da, hepsi yok nicä saa pek yakın dost olur. Sän bak, gün kısa, sendä olmayacek zaman 150 kişiylän pek yakın olmaa. Bu zor bir tema. Zerä dostluk o kendi yufka taraflarını da göstermäk. Sän dost olarak canını açêrsın insana. Da bu bir risk. Ani o var nicä seni satsın, o var nicä atılsın sendän, atılsın, yaralasın seni. Ya da halizdän bu dostluk, senin te o inançlıın, доверие, inanç. O da olacek sana inanç, o da kendi canını açêr sana, da siz halizdän dost olêrsınız. Da bu interes bir iş. Saa ol. Bitirelim podkastı. Sevgili seyredicilär, saa olun, ani siz bizimlendiniz. Yazılın bu kanala, koyun layk, yapın repost. Sanêrım, ani taa görüşecez burada. Bekim bän taa gelecäm, İlya çaarasın, ama başka tarafına sora dönecez. Saa olun, kalın saalıcaklan.